Karibu tulane. Karibu tulane. Hapa tunatula tula. Nyie nĩnĩsĩ kai Mombasa wa kwa mbeaku. Kwa mwene nĩ chao. Nĩ kũndũ kwĩna syĩndũ sya mana. Economy. Aka maĩ meũkũneeny'a nesa, nĩwĩsĩ kũkilasya waneeny'a mũndũ mũka ayũkũlya, "Litoa papi namba yangu?" Wamũkũlya, "Ngapi ndanda?" Aikwĩa, "Shi 50." Na yu Shi 50. Shi 50. Ũsany'a ũla wĩva? Mũndũ mũka ena myaka 20. Waile kũmũtũma SMS akakũlya, "Ulitoa wapi namba yangu? Mimi sitaki kusumbuliwa. Wewe sio type yangu." Aya. Aya, akoka akasyaa kana ka mbee na myaka 23. Aya, ambĩa kũkũlya, "Ni nani?" Ũkew'a ambĩa vanga, "Mimi tu napenda mwanangu. Me and my child forever." Sisi ni wale tumesaidiwa na Mungu. Aya, avikia myaka 28. Ũkew'a asya, "Nikipata tu mwanaume anaweza." Mtu ametulia. Mtu ako serious. Nikipata mtu ako serious. Mtu anaweza kulipia mtoto wangu school fees. Aya, avikia myaka 32. "Nikipata tu mbora mwanaume." Mbora hata kama ni mlevi. Hata kama ni mlevi. Mbora tu mwanaume. Avikia myaka 36. Yeye atũmĩa Kisamba SMS. "Kisamba, nitafutie mzee." Niko mzee. Miti ni ndawa. Ako na miaka 50. Kisamba. Aitwani. Twane tani. Ala ka miaka. No, no, ngo. Pa, mwana. Yu, wewe, hapa pale ndo weka. Sasa ĩmũkũlya, wenda mũndũ ũme ũilyĩ ata? Yani enda tu mũndũ ũme so long as nĩ mũndũ ũme. Ũkaita. We choka, oyenge. Mbora nĩ wĩke ya mbuto. Wĩna pina kwa ya oito. Ayikalanga, you know, na avika 40s. Hey, onamba, mi nataka tu mwanaume. Tikiteta ni wane, na ndikwa na mbeca syake. Bau, ne, bau, kulikila tamani, tamatiko. Bau, ne, bau, kwithia, serious, you. Tamani, tamatiko. Ndikwa na mbeca na ikundi. Ndikwa na mbeca syako, nenda mũndũ ũme teta ni agu akeno ka aketa wonda, tine syana syako. Onethia ako ka ĩmwe kwa jumu. Pate nduni. Ayu kumbe na ngala kethele nduni. No. Kethea. Sasa nika pipitiba ebuyu. Alithi, ayona mango mage. Atwelwe katioba. Kumosi. Atwe bombe, mbilelo. Maũndũ